Zate onorar gan cántipurnobábe onorare onorar decót foóñsai dito fare. Toi iyan kúcir dinor hotá noóil? Iyan mosto boro kúcir hotá. Ei kúcir hotá iyan aijja añára onubób gorír. Añára tarare bicónbábe dóinnobat zanai, cúkuriya zanai. Ei daitto añára to tarare no hoi, tarare hoile hono dece anit faren na tarare tar decót. Ene bon zongolor bútore dhukait faribó na? Faitto na. Tara sorkaror boro boro dololla hotá hoó. Ei zongolor bútore zaiyóre maincé hoó de kene hosto bútore ino zaiyore no hotá no. Tara hosto gorí aiccé, nize roza raikké, aijja onorar lai. Ze añí iftarot zaiyum, beggúne zehón roza raker, añíyo roza rakí. Ar ade kessú no hái. Onorar lai aijja roza goillum. Mosto boro hotá no iyan, mosto boro báiggor hotá añárar. Tarare hoóilde, tarare añára bare bare añára ziyan buzaitam sai, onorar hosto gan kiyór. Ehón to hosto gan óile samme Id aiyér. Id aile añára beggún zai, dada dadir hobor ziyarot gorí, nana nanir hobor ziyarot gorí, attiyo sozonor hobor ziyarot gorí. Ei manúic gún ere aiyóre, ittán goríbo de, ei suzuk gán faito no. Itarar hobor ziyarot goríbar hono suzuk nai. Aijja zehón tane samme faiyón, tane onora ekka dawat don. Dawat dibar kiyólla, sammor bosór Idor somot zeno onorar barit midde tái aiyé, iyan midde ekottor on, ebong dada dadir hoboror hásé tái aiyóre onora tane sombordona don. Daicco añára bari firi así. Añára to edokkún manúic iyan to así, tarare zak buzaite, onora buzaite laiggón. Karo keu añárare aiyé bát hawai zok, iyan to añára no sai. Añárar to nizor homota asé, añárar don sompot asé, zaga zomi asé, añára to gorit farir. Añárare decót zaito no der buli añára iyan gorit no farir. Añára maincór boza ói giyói. Añára to keir boza óitam no sair. Añárar fuasa boro óito sair, dada dadir hoboror fase, nizor goror fase, attiyo sozonor fase, iyan añára no farir. Tara, onora ze onurod goijjón, iyan tái buzer, tane añára buzai, ze zoto taratari fara zai, zoto taratari fara zai, duniyar manúcor uore boza kone zok goi, onorao nizor uore nize tiki gere bolte, añára duniyar manúcor seba añára goijjum, añárar komota añáratte asé, añára faijjum. Iyan gorit fari. Ei hobor gán beggún don, zara zani, añárare cúdu suzuk gán don, zeno añára nizor barit firi zait fari. Iyan buijje tái, tái hotá hoito sar, ehón duniyar manúcor iyan buzan foribo. Tái ei daitto nize loiye, duniyar házar rokomor daitto tar. Hore zuddo, hore ki gorer, beggúnor daitto tar. Eto kessúr bútore onorar daitto hoto gurutto sohokare tái bibecona gorer. Ei aijja iyót ufostit tákanor maiddome iyan buzit faittar laiggón to. Ze hoto gurutto diye tái, eto hosto gori, eto durotto nai, iyára cúdu onorar loi bois iftar goribo, onorar hosto gán zate homi zagoi, iyan dukko gán buzi loibar lai, zate tái iyanor somadan gori dit fare. Haze tar hase añára cúkuriya zanai, beggúnor fokkottún cúkuriya zanai. Ar zara ei ayojon goijje, onora iyót tákte subida gori diye, onora hosto goitte, tarao hosto gorer. Tara zara zara onora sahaijjo goijje, ede sthaniyo manúc asé, sorkar asé, senabahini asé, noubahini asé, biman bahini asé, pulic asé, border guard, bohut, tara beggúnor loi mili aijja zore uggwá tali di cúkuriya adai goribar lai. Ebong Allah zen toufik de, Allahr hase dua gori, Allahr hase munajat gori, aijja iyór moidde ai beggúne mili zeno sammor, ei Id to faittar no, sammor Idot zeno onora nizor bari zaigore Id gorit faron. Alhamdulillah. Bohut bohut cúkuriya. Dóinnobad sobai. Kúb kúci óilam onora loi aijja deha gori. Añíyo cesta goijjum, tar loi táki táki, hotágan monot gorai dibar lai, zate hamman taratari ói. Ocónkyo dóinnobad.